ये नया डिस्क्लेमर है। इस शो में दिखाई जाने वाली खबरें पुरानी हो सकती हैं, पर जोक सारे के सारे नए हैं। शो का हर जोक हंसाने की भावना से प्रेरित है, लेकिन इस शो को देखने वालों से हमारी रिक्वेस्ट है कि शो देखने से पहले अपना ब्लड, यूरिन और हर तरीके का टेस्ट करा लें। हम नहीं चाहते कि शो में हंसते हंसते अगर आप बेहोश हो जाएं, तो आपके घर वाले हमको दोष दें। शो के दौरान आप ताली बजाने के बहाने मच्छर भी मार सकते हैं और मच्छर मारने के बहाने ताली भी बजा सकते हैं। बाकी अगर शो के दौरान आपको अंदर से कोई सुझाव देने का बहुत ज्यादा मन करे, तो प्लीज, मैंने 100 बार कहा है, एक बार फिर कहूंगा कि उस सुझाव को अपने पास ही रखें। हमें ज्ञान न दें, हम बहुत ज्ञानी हैं। स्टूडेंट, आज आपकी क्लास ली जाएगी। तो हूँ थाने यूं कह रहो तो कि लूला लट। अरे हेटे मत बोले, वो लूला लट मतलब ढीला ढस। हाँ, कड़क बण। कड़क, कड़क, अरे कड़क वेता याद नी था ना? ते आमेड़ा खाए पे राते नींद निकाल दे। अरे यार, फेर लूला लट हो गया, ते कड़क बण। आज मारो मूड ऑफ है। कसो स्टेटस वारो हूँ? अरे मूड ऑफ है, मूड। हाँ। स्टेटस वो घणा लाखो थे। वो लोग लिख के, वो लोग। हाँ, तो मूड ऑफ है। लाखो मारो। नहीं, हम आतू का खाया? मक्यार का वेरा आका। अरे तू मारो सर है कि मूं थारो मारसा हूँ? अरे सर पर वेगा। यार जयंती। कड़क बण। पप्पा का 10 बीघा जमीन। ये जय जी कौन? हाँ, वहाँ। वो कह्यो कि स्कूल आए रहो तो, आज पानी पड़ी गयो। हाँ। तो कीचड़ फंस गयो मारी साइकिल ने मडगाड़ में घणो। मारो माथो खराब माथी वई रहो, ने ते ज्यादा माथो खराब करजो मत, ये लकड़ी देख लीजो। 10 बीघा कई, 20 बीघा वेगा नी, तो यहाँ कोई बाप आगा ना माँ, कोई नी आगा। हाँ। सर, एक बात सुनो पेला मारी। हाँ, बोल। ये डेंजर क्या थी थे नी? मां गांव नाना छोरा खेले। हाँ, गिल्ली डंडिया। ने मारे घर कसा लट है मालूम? मारा पप्पा ऐसा बड़ा लट ती ढांडा चरावण जावे। तार पप्पा लट रहा लंबा है कि नी? क्या बताओ? ये अगर लंबा भी खली नहीं आवे, कोई क्या खली? हाँ। अच्छा है। एक पराणी घुमीन अगर एक भेड़ दे ले नी, जागोट लाई दे। तो बेवा दूध देवा मंडी, अबार काढ़, अबार काढ़, यूं क्या मंडी? एक पराणी। बड़ो पप्पा पप्पा कर रो तू। जय जी। तारो पप्पा रो लट है नी वो? हाँ। अरे गांड में भर दूंगा, आया समझ? पप्पा उदिन जावा मटता भा। समझी गया नी? अरे सर वेगा, भर दूंगा। हाँ, ऐसे कह रहा। मत जाओ यार सर, अभी लागी तो कनपट हो जाए यार जो। याद लिखी होगा, भर दूंगा। अरे। कंट्रोल यार, सर है। अरे सर है, पर कैसे करूँ पप्पा ने? समझा ले इन्हें। निहाले कई कर लेगा? कई कर लेगा? अरे देख, मान लो। कई, कई मान लो? मान लो देख। अरे वसीम, सर है तो मैं इज्जत कर रहा हूँ। हाँ। असो गरम केर पे वई रहो तू? नी, नी, ते बोली कई तरह, हैं? नी, कई बोली दो मैं? नी, नी, पप्पा री लकड़ी, हैं? हाँ। पप्पा री लकड़ी, यूं काढ़ी ला, यूं वाड़ी दे दो। तेरी? ऐसे ही होवे यो? अरे, वो लकड़ी खड़ी थकी थी, ये ली ठोकी रा। ये बस, खोल मत के। सर, इनवाल इज्जत कर रहा है यार, मैं। हाँ, ये खाली सर हो। आने मते। स्वाइप अप, गाइस। आए। और हाँ, यो यूं कर रहा, और कई हाँ। कई सर है नी, हाँ। माता पिता से ऊपर रहते हैं। यही तो कौन था माता में? अरे लापर सच्ची रे यो, कण कतरा स्कूल में नवड़ दू ने, इधर ट्रांसफर कर दे रही मारे री। क्यों यार? लंबी लंबी दई रो। बोल कसरू देखे कौन? ये मास्टर इतर बोले। ये मास्टर है। तारा माथा में लट्टो एक नी राखूं बा। हाँ, आई समझ? लट्टा वैसे बड़ा बड़ा भाई यार। वो बे हाल है। कटिंग करो बे थे। हाल है यार, कर दो। कटिंग दुकान दे कहाँ है? आया थारी। कदी रो। ए, आया, ये नहीं आया। देख वो आया। मास्टर है, मैं तो इज्जत कर रहा हूँ। उतरी बहन की लग गई ओए। ए, टेंशन लगी। देख के चली थी मारा। हाँ, कैसा? वो पड़ी की, पड़ी की मालूम। आया। अरे नहीं, पड़ी की मन मालूम। आया, अरे, बताओ, सर, पड़ी की मालूम, आया। पड़ी की मालूम। सर, पड़ी की यार, दो आया बार। तो आया। हाँ। पड़ी की सर, मारो मत यार। भगवान आए रहा कि यहाँ मुंह समझा यार, तू आने देख, मार रहे, पड़। हमें बोल रहा, मार बेटा। हैं? वो तो दे रहा, कहीं कहीं तो यार, मतलब ये होगी। थोड़ी जबान पे लगाम दो। तो के घोड़ा है कई मैं? हैं? तो बोली कई तरह? हाँ, तू दई रो कर, फट मुंडा ती बोल रहा और कहीं तेरा। जना बाप ने तू गारा दे रो ना, माने लीला लीला नोट दे अभी भी। हैं? कतरा दीदा अबार तक? नहीं, नहीं। कतरा दीदा अबार तक, क्या बता? हैं? कतरा दीदा मन, कतरा पैसा दीदा रे? ए, थारा बाप ने, थारा बाप ने कतरा दीदा? हैं? कतरा दीदा अबार तक, क्या बता मन? ये स्कूल सरकारी नी, प्राइवेट है? हाँ। मैं तो स्कूल में भणे मिल रहा हाल हो। एक तो तू मन ठोकी रो, ने म्हारा बाप ने लूटी रो। हाँ, करे। हाँ, तारा बाप पया जणी बात रा दे मन। आई समझ? ठोकर। हाँ। लगा फोन, लगा फोन। लगा फोन। हाँ, लगा फोन, लगा। लगा। लट्टू एक नी राखूं, अगर नटी गया तो। लगा। नमस्कार। हमारा देश और पूरा विश्व आज कोविड-19 की चुनौती का सामना कर रहा है। कोविड-19 अभी हेलो पप्पा, ये माड़साब ठोकी रहा है तो, ये घणो ठोकी रहा है तो, ये थाने गार दे रहा है, जुआ जुआ बोल रहा है। अरे थाने जुआ में जो कह रहा है इनके वार दूंगा, न्यू कर दूंगा ने। अरे वा, लकड़ी, लकड़ी। मन कुटे नहीं करती वा। फटफट दे रही। कई की दुकान है? अरे तेरे बाप तो और सड़ रू माठो। कहाँ कई कई रू? के थे तो लापर से क्या हो ने, थान तो माठो जुबाना घणी साले से मार का होर का काम कर दियो ने। मना कई मिल्यो नी। कई कई के थे फुल ठोकजो, मांस मांस थाणो है, ने हड़का हड़का मारा, न्यू कई में। जो ये सो खतरनाक अगर बात कर दी तो। और जरा फुर बढ़ जाएगा। और दे देगा उसे भी, मेरा फुर बढ़ जाएगा। यो तो महाटू को अबार तो टिमचित मारो, फिर परणित मारोगे। ला, ला, आया रे, बात करा मारे, ला। कोई बत्ती दे दे। ला, ला, बात करा, फोन दे। अरे तार वो बाप की बात करा। पापा भी बिजी है मीटिंग में, तो वो भी कॉल नहीं उठा रहे हैं। आई गया औकात पे। मीटिंग में बिजी है। आई गया औकात पे। कर रहे वो। नहीं, आई गया। फेर औकात। म्हारो बाप कौन है न है, यूं यूं हरा हरा दे, क्या गया? हाँ। क्या गया? सर, सर, एक बात कहूँ कान। कौन गए? क्या? सर, एक बात कहूँ। हाँ, हाँ, बोल। यार, दाल, बात करूँ? मने होना चाहिए। सर, देखो, सु है, ये अपना पप्पा जो है, वो तो बढ़िया आदमी, इज्जतदार आदमी। बाकी जैसे कि, और कौन है? ये बुआ है, बुआ रे मोटो जेठ, मोटा जेठ रे जो मास्या होरो है, वनार सोरो, वनार सोरार जो मास्या होरो है, वनार सोरो, वनार दाद्या होरा है नी, दाद्या होरा, दाद्या होरा री एक नानी, नानी रे जो घर वारो, घर वारा रे नान्या हो, नान्या हो जो आदमी। मेरा गट। हाँ, तो क्या था अभी? नान्या हो। हाँ, नान्या हो है नी? नान्या होर आदमी है नी? आदमी र चार सोरा। तो सबसे मोटको सोरो है नी? सबसे मोटको सोरो। बड़ा मोटको सोरो। मोटको सोरो है नी? मोटको सोरो है नी? वेरे भी तीन सोरा। तो वणी मोटका सोरा, तीन सोरा में तो सबसे मोटो सोरो। वेर जो है नी नान्या होरो। वेर नान्या होरा। वहाँ दो सोरा। दो सोरा जो मोटको सोरो है नी, वेर माम्या होरो। वेर कतरा सोरा? दो। अरे वेर दो कौन, वेर तीन। वेर तीन। अरे मोटको सोरो, वेर वसेट सोरो है नी? कई? वसेट सोरो। वेर मामो, हग्गो। वेर हग्गो मामो। वेरे हग्गो मामो ने वेरे तीन सोरा। अरे यार दादा, तू या बता दे, तू केणु कई चाहे रो। अरे, बात हुआ पूरी यार। पूरी हुन ला। ए, तू वही कहता। हाँ, वेरे मामो है नी। वेरे कतरा, तीन सोरा। कतरा सोरा? तीन। तीन। वो जो मोटको सोरो है नी, वो दाऊद की गैंग में कई बात कर? वो अपने दूर रो रिश्तेदार। अरे यार, मैं थाने गलत तो नहीं कह दिया? लकड़ी दे रहा ना, मारे गए अपना। अरे नहीं। लकड़ी दे। अरे दो यार, अरे वो बटा दे लो, मार। नहीं, अरे नहीं। दो। नहीं, नहीं, तू ले। अरे दो, अरे दे लो यार। दे लो मार। ले, बटो अरे दे लो मार। नहीं, फोटो खींच, फोटो खींच। फोटो ले। तू दे ले। अरे अपना फोटो मामा दे। तू दे ले। अरे, तू दे ले। मार, मार। नहीं, नहीं। लो, मार लो। दे दो। अरे, फोटो दे, दे, लकड़ी दे। फॉरवर्ड कर अपना मामा। अरे, मन्ने क्या नहीं सुनना? उठा, घर आर को ना यार, टेंशन दो ही रहे। नहीं, नहीं, अबे नहीं। थे मार लो, मन लो। लो, मार। अरे, मार लो, लो। मैं मारा, नहीं, नहीं, तू मार। ए, तू मार ले। मारू, मुझे फोटो गैस रहा, तो हाँ, फोटो नहीं। अरे यार, बजा। देखिए, मैं रिश्तेदार देखिए। अरे, घंड बहुत दूर तक है वहाँ। अरे, घंडम भी वो तो न्यूज करो तो बजा, तो बजा, है ने? आराम से बजा, है ने? अरे, मैं जी पर भण, नी मत भण, मारे कई है? हाँ। बजा, बजा। हाँ, सर, आप तो तन पटवाई जाओ यार। वा, थारे हिसाब ती भण लीजो। दे लो, दे लो, अरे, नहीं, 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 दे लो, दे लो, अरे, कट नहीं दो। तो लड़का ना, ना, मैं नहीं दो, हो, कट नहीं मारूंगा अब, है ने? आराम से भण लीजो, है ने? अपने और भी दूर दूर रिश्तेदारी है। अरे, वो हमजी, बस, बस, वो हमजी, हमजी गया। अबे नी। हाँ, मन मालूम पड़गी बस, अबे नी कहूँगा कई भी, है ने? तो कई लिखी के लावा के? कई, कई जरूरत है। लिख्या ते करा तो देगा। कभी पास आ तो थोड़ा पड़े मन। नहीं, मूं करूँगा के? वा थे कराओगा फिर कहीं। फेल नहीं रहना साइड में, नहीं, फिर रिश्तेदारी। हाँ। रिश्तेदारी तो अपना तन मालूम दूर दूर है। पास हो जाओ। बन माला में बस। वा, बनो थे ने? हाँ। मुसालो है ने? हाँ। तो मैं घर जावा का नहीं हो, तो मार मन कर रहो यार। जा, अरे हाँ, जा। जरूरत तो नहीं है अभी थाने। है? हाँ। अपन जा। स्कूल है, न्यू जाना। अपन खान मर्जी पड़े, जैसे वा। मन फोन लगा, जब मैं आ जाऊँ, है ने? हाँ। चलो, वा। चलो।